Me ou le dir mwan apre 48 an, sa Minis Archandier ti dir ou konman nou'n fail, prezan nou bezwen donn Arab pour manage nou airport, nou kapab kontinyen manage it for the next 48 years ankor. SUM i krwar dan kot Seselwa i ganny power, parey mon'n dir taler, an term ledikasyon, an term skills pour nou epanouir. Bokou ankor nou war ki proteksyon imen i reste en keksoz primordyal anba en gouvernman SUM e leadership Mr Marco Francis. Tou bann minis dan tou son sectors, zot pou annan advisory board, e sa bann advisory board i pou annan dimoun dan sa sekter ki konpran, ki pe travay dan sa sekter toulezour, ki konpran ki pe marse, ki pa pe marse, e ki sanzman ki bezwen ganny enplimante pour bouz sa sekter forward. So en gouvernman SUM i senserman krwar dan power back to the people. Lekel ki pe aste fuel? Nou Seselwa. SEYPEC pour ki? Lekel shareholder mazorite? Seselwa. Ki mannyer zot kapab fer profi lo Seselwa koumsa, kan sa biznes i pour nou? Tre bon kestyon, pri lavi pou desann imedyatman konman nou koup sa 50% lo fuel. Mwan mon siport STC. E STC i 100% gouvernman. E rezon STC ti ganny formen, se pour lager against sa bann kartel. Ozordi dimoun i dir mwan STC pli ser, selman li i annan pli gro economic scale, i ganny warehouse for free, akoz i pa pey rent pour bann warehouse, i nou bann warehouse, i napa rent, i napa nanryen, selman son marsandiz i pli ser. Nou kot SUM se deal with the issue, pa run away from the issue, madanm. Ok?